Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Туэ укмыс толэзь ӵоже Удмуртиын 400 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын, отысь ог 170 квадрат метрез нимаз адямиосын лэсьтэм коркаос. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, улонниосты пуктон ог 3 процентлы йылӥз. Бадӟым уж нуиське «Егитъёслы квартира» элькун программа быдэсъяськем улсын. Туэ Удмуртиын 390 семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Программа туэ южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Соя егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл, нош квартираос эконом классъем. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Вуоно арысен ожысь ветеранъёслы квартиразэс тупатъян-выльдонлы быдэн 80 сюрс манет висъяськоз. Юрттэт басьтыны быгатозы ожын быремъёслэн кузпалъёссы но. Соослы быдэн 20 сюрс манет коньдон висъяны чакламын. Арлыдоослы юрттонлы бадӟым саклык висъяське. Кылсярысь, коньдонэн юрттэт сётӥське газ кысконлы, протезъёслы, пӧртэм праздникъёсты радъянлы. Со сяна, нимысьтыз программая арлыдоосты компьютерен ужаны дышето. Туэ 500 котыр адями тодон-валанзэ будэтэз ни. Ар пумозь эшшо 400-лэсь уноез компьютерен ужаны дышетскоз. Ижкарын школаосын сэсыр пиналъёслы «Доступная среда» программа улонэ пыӵа. Соосын Ижкарысь 17 школаослы коньдон висъямын. Программа чотын висъяськись уксёен дышетсконниослэн ӧлексы пиналъёслы дышетскыны нимысьтыз оборудование басьтыны, школае пандусъёс но юрттэт курись кнопкаос пуктыны луонлыксы кылдоз. Туннэ сэсыр пиналъёслы дышетскыны луонлыкъёс кылдытэмын 53-тӥ номеро школаын, озьы ик 61-тӥ номеро школаын ляб адӟись пиналъёс понна дышетскон радъямын. Туэ элькунамы 28 процентэзлы улосчиосмылы грипплэсь вакцина пуктыны чакламын. Ӵапак али эмъюртъёсын нылпиослы прививка пуктылон ужъёс мыно. Врачъёс анай-атайёсты сак кариськыны косо, вакциналэсь палэнтӥськоно ӧвӧл. Берло дыре тросэз палэнысь вуэм адямиос паласькись висёнъёслэсь утись эмъюм пуктытэк кылё. Солы луыса, эпидемия кутскем бере висён эшшо но золгес кужымзэ возьматыны быгатоз. Гриппен черлан нырысетӥосыз учыръёс коньывуонэ пумиськыны быгатозы ни, шуо эпидемиологъёс. Югдурлэсь утиськон понна туэ вакцинациез вазь, гудырикошкон толэзе ик мытӥзы. Нырысь ик прививка пуктыло покчиослы, солы луыса элькунысь котькуд эмъюртын висисьтэм муртъёс понна нимысьтыз нуналъёс висъямын. Прививочный нуналмы милям четверге. Мамаос нылпиосынызы приёме пырало. Приём здоровых детей, отдельный кабинетмы милям. Врач учке, мерта температуразэс, согласие мамалэсь обязательно прививкае басьтӥсько, мамаос гожтӥсько, и собере лыкто мынам кабинетам. Грипп висёнэз вӧлмытӥсь инфекция арлы быдэ воштӥське. Солы луыса выльдоно луэ вакцинаосты но. Туэ черлэсь утиськыны «Гриппол плюс» юрттоз. Тазалыкез утёнъя министерстволэн планэзъя, сӥзьыл ӵоже элькунамы Грипполэз 200 сюрс нылпиослы но 2 сюрс пинал ваёно нылкышноослы пуктозы. Покчи нылпиослы сое 6 толэзь тырмем бере пуктыны кутско. 76 процент уже лэсьтӥм, но сояз арня куспын уже 100 процент лэсьтом, быдтом. Согласно распоряжению Минздрава, со озьы гожъямын. Пуктыны кулэ вакцина нылпиослы 9286 адямилы, нылпиослы. Туннэ вот пуктэмын 971. Вакцинация нуналлы быдэ мынэ. Таяз арня куспын Киясаысь шоръёзо школаысь но нылпи садъёсысь пиналъёслы прививка пуктыны чакламын. Ёрос эмъюртъёсын сяна, Кияса ёросын 18 фельдшеро-акушер пунктъёсын но кык врачебной амбулаториосын бригадаос ужало. Туннэ нуналлы ёросэ вакциналэн куинетӥ партиез вуэмын. Таиз нылпиослы на. Вуоноосыныз быдэ вуэмъёс но черлэсь утиськыны быгатозы. Дышетӥсьёслы вакцина ваемын ӧвӧл ай, соин ик ӧз на пуктылэмын, но азьланяз ваёзы. Каждый ар басьясько бере, таяз аре но басьто. Юрттэ кадь потэ, сокем температураен но курадӟоно ӧвӧл, сокем секыт висёно но ӧвӧл. Огъя элькунамы 400 сюрслэсь ятыр вакцина ваены чакламын. Дышетӥсьёслы но нылпиослы сяна, матысь дыре грипплэсь вакцинаосты мукет удысъёсын ужасьёслы но пуктылозы. Соос пӧлын врачъёс, студентъёс, мер транспортын ужасьёс. Мукетъёсыз мылкыд карисьёс ёрос поликлиникаосын прививка дун тырыса пуктыны быгатозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калыкез нуон-ваён удысын тыршись предприятиос билет дунъёсты 20 манетозь ӝутыны куро. Валэктэмзыя, компаниос ыштонъёсын ужало. Тодады вайтомы, билет дунъёс берлозэ ӝутэмын вал кылем арын южтолэзьысен. Билет дунъёс йылэтэмын ӧз луэ ке, предприятиос куашканы быгатозы, шуо ӧнерчиос. Уго ыштонъёс миллионъёсын люкаськизы ни. Со герӟаськемын кизер эстӥськонлы дунъёс, кредитъёслы ставкаос будэмен, озьы ик пассажиръёслэн лыдзы кулэсмемен. Соин ик туннэ нуналэ возиськись дун 17 манет уг тупа ни. Со сяна, мынӥсь-ветлӥсьёс пӧлысь ог 25 процентэз льготникъёс луо. Туэ тулыс транспортникъёс таӵе ик вазиськонэн потӥзы вал ини, соку куронзэс санэ ӧз басьтэ. Таиз арня пумын дунъёсты будэтонъя кенешон ортчоз. Будэтоно яке ӧвӧл, пуктэт кутоз нимысьтыз комиссия. Ар пумозь МФЦ-ос пыр 129 кун но муниципал юрттӥськет басьтыны луоз. Туннэ 94 пумо юрттӥськет басьтыны луэ. МФЦ-осы ӵемысьгес вазисько паспортъёсты лэсьтон вылысь. Басьтыны яке выльдыны шуыса, кунгож сьӧры потан ужкагаз лэсьтыны, ваньбурез пусйыны, пӧртэм пумо пособиосты басьтон вылысь ужкагазъёсты дасяны но трос мукет. Со сяна, одӥг укно амалэн ужась ужъюртъёсын Росреестрлэн но Кадастр палаталэсь ужкагазъёссэс куто. Сайтысьтызы нош тодыны луоз, ку коркае шуныт яке пӧсь ву сётозы. Та ивортонъёсты тодыны луэ озьы ик уй-нунал ӵоже ужась телефонъя, солэн номерез 072. Ижкарысь куать дышетсконниос Россиысь 500 тужгес но ӟечлыко тодон-валан сётӥсь школаос пӧлы пыризы. Дышетсконниос пӧлын эскеронъёс ортчытӥз Москваысь вис карытэк математикая тодон-валан сётӥсь центр. Дышетсконниосты дунъязы 2014-тӥ, 2015-тӥ аръёсы сётэм тодон-валанъёслэн ӟечлыксыя. 500 тужгес но умойёсыз пӧлысь куатез Ижкарысь, со 86 номеро гуманитарно-юридический лицей, озьы ик 30-тӥ, 41-тӥ но 29-тӥ номеро лицейёс, 74-тӥ но 89-тӥ номеро школаос. Туннэ «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн 17-тӥ коньывуонэз сцена вылэ потан радлыксы шараяськоз. 14 час 10 минутэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз пусчелтон кутскоз. Кинлы кин бӧрсьы потоно сцена вылэ, кинлы мытоно, нош кинлы йылпумъяно ӵошатсконэз, ваньмыз тодмо луоз ӵуказе, туннэ. Пусчелтон ортче меӵак эфирын. Со понна радиолэн студияз люкасько конкурсэз радъясьёс: «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь но «Удмурт кенеш» огазеяськонысь кивалтӥсьёс. Лыдпусъёсты кыскыса, соос конкурсантъёслэсь сцена вылэ потон черодзэс кылдыто. Туэ удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» вожвылъяськонэ 14 ёросъёсысь но каръёсысь усточиос пырисько. Котькудзы соос асьсэ ёросазы вордӥськем яке отын улӥсь муртъёсын кылдытэм одӥг кырӟанэз быдэстозы. Соослэн ваньмызлэн ик валамон сюлмаськонъёссы али, огыр-бугыр мылкыдъёссы, ваньмызлэн юанъёссы туж трос. И ӵуказе 2 часысен эфирез кылзыса, ми соослы тупен-тупен валэктомы, кӧня лыктыны кулэ «Аксион» культура дворецэ, мар соос карны кулэ луозы, кызьы радъяськоз репетиция. Озьы ик меӵак эфирын ӵуказе тодмо луоз черодзы, кин кин бӧрсьы потоз. Ортчытомы жеребьёвкаез. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.